Dios bo'otik ti' tumen ka cha'ike'ex k k'uchul tak ta taanaje'ex uti'al k bisik a wojéelte'ex le u ts'ook yéetel k'a'ana'an ba'alo'ob ku yúuchpajalo' way t lu'ume'ex yéetel ti' tuláakal yóok'ol kaab. Bey xano' ma' tu tu'ubul ti' to'on ti' k éet lu'umilo'ob, bija'an meyaj ti' uláak' náach tu'uxo'. Ka xi'ik jach che'taj ma'alob ti'obe', bey túuno' ko'one'ex káajal yéetel le k'a'ana'an meyaja' ku ya'alik beya'. Le u chíikulo'ob jach che'taj k'a'ana'ano'ob ti' u noj lu'umil Yucatán tu yo'olal bix u ma'alob k'a'abéetkunsa'al u taak'in yéetel u ts'a'abal k'ajóoltbilo'ob tu yo'olal le xak'al kaxano'ob ts'o'ok u beeta'al te' tu ts'ook k'iino'oba' ku ye'esa'ale'. Leti' jun jaats ti' le tsikbalo'ob jo'olinta'ab tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal yéetel u nojochil le Secretaría ti' Hacienda yéetel Crédito Público yuum Arturo Herrera Gutiérrez. Bey xano' le Comité Ciudadano ti' u noj tuukulil le ts'aatáanaj yéetel u yutskinta'al uti'al u p'áatal jats'uts le Estadio Salvador Alvarado tu núukaj yéetel ku p'isk'antik le u noj tuukulil meyaj ku jo'olinta'al uti'al u túumbenkunsa'al le u noj kúuchilil báaxalo'oba'. Jump'éel noj k'a'ana'an meyaj ts'a'ab k'ajóoltbil tumen le noj jala'ach yuum Mauricio Vila Dosal yéetel uti'al u páajtal u beeta'ale' yaan u xu'upul 76 millono'ob ti' peso'ob. Bey xano' bey jun jaats ti' le taak'in ku xu'upul wa ku ts'a'abal meyaj way tu noj lu'umil Yucatán tu yo'olal empresarios ku taalo'ob tu náach kaajil Japón ku beeta'al way tu noj lu'umil México te' tu winalil noviembre ku taala' yaan u káajsa'al te' tu kaajil Ucú u beeta'al jump'éel planta uti'al u meyajta'al autopartes. Le je'ela' bey tu ts'áaj k'ajóoltbil le embajador ti' u noj kaajil Japón tu noj lu'umil México yuum Yasushi Takase. Bey xano' yéetel ya'abach sáasilil jach jats'utstako'ob bey xan che'taj nuuktako'ob leti'ob le ba'alo'ob na'aksa'abo'ob ka'anal ichil le yáax Festival ti' Globo Maya te' tu kaajil Tahmek tu'ux ya'abach múuch' láak'tsilo'ob yéetel u'ula'abo'obe' tu much'uba'ob uti'al u yiliko'ob u jach che'taj jats'il le ba'ax mix juntéen ka'ach ila'an te' tu kaajil Tahmeko'. Le táankelemo'obo' ma' leti'ob le tuukul ku beeta'al ku ya'ala'al ku taalo'ob sáamalo', leti'ob le táankelemo'ob bejla'o'. Tumen le je'ela' bey u yila'al ichil le u k'iinilo'ob kuxtalo' bey tu ya'alaj le juntúul ti' le u xnojochilo'ob juventud way tu noj lu'umil Yucatán, Ingrid del Pilar Santos Díaz, le je'ela' ichil le u noj máank'inajil ti' tuláakal yóok'ol kaab u k'iinil le táankelemo'obo'. Síijen ichil le u najil cha'ano'obo' wa escenarios ku ts'o'okole' ti' le kúuchilo'ob kin tukliko'ob kin kíimil ikil in beetik teatro, bey tu ya'alaj yuum Mario Herrera Tercero máax te' ichil le k'iino'oba' tu k'amaj le medalla Héctor Herrera Cholo tu yo'olal le seten ya'abach u ja'abilo'ob meyaj ts'o'ok u beetik, ku ya'ala'ale' maanal ti' 80 p'éelel ja'abo'ob ichil le teatro regional way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' jach je'ex suukil tuláakal ja'abo'obe' te' tu kaajil Tahmek te' ichil le k'iino'oba' táan u k'iimbesa'al u noj cha'anil, le je'ela' tu yo'olal le patrono San Lorenzo, bey túuno' je'ex suukile' u kajnáalilo'obo' ku máansiko'ob maanal ti' jump'éel p'isk'iinil yéetel ya'abach ki'imak óolal tu yo'olal le cha'ano' ku jo'olinta'al uti'al u beeta'al tu yo'olal le u nojochil wa u yuumil le noj kaajo'. Bey xano' artista'ob yéetel uláak' máaxo'ob jo'olintik jejeláas meyajo'ob, máaxo'ob taak u kaniko'ob u k'a'abéetkunso'ob jejeláas k'a'ana'an túumben meyajo'ob, le je'ela' uti'al ka páajchajak u ts'áaiko'ob k'ajóoltbil u meyajo'ob yéetel le túumben nu'ukulo'obo'. Ku yantalo'ob ichil le taller Herramientas Digitales uti'al u ts'a'abal k'ajóoltbil le miatso'obo', meyaj ku jo'olinta'al tumen le Secretaría ti' Cultura yéetel Artes tu kaajilo'ob Motul, Maxcanú, Izamal, Valladolid yéetel way tu noj kaajil Jo'e'. Bey xano' te' tu noj kúuchilil xak'al kaxano'ob ti' le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatán k'iimbesa'ab tu chukil 100 p'éelel ja'abo'ob k'uchuk way t noj lu'ume'ex le j ts'aak yaj Hideyo Noguchi, máax leti' seten meyajnaj yéetel áantajnaj uti'al u ts'aatáanta'al yéetel u ts'a'akal jejeláas k'oja'anilo'ob way t noj lu'ume'exe'. Bey xano' láayli' ichil le noj máank'inaj jo'olinta'ab tu yo'olal le 100 p'éelel ja'abo'ob k'uchuk way tu noj lu'umil Yucatán le j ts'aak yaj Hideyo Noguchio', le u nojochil le noj mola'ay ku k'aaba'tik Hideyo Noguchi, tu náach kaajil Nueva York, Shunichi Homma, tu ts'áaj k'ajóoltbil le jump'éel noj k'a'ana'an tsikbal ku ya'ala'al conferencia magisterial. Bey xano' ti' le p'isk'iinila' ts'o'ok u suut u ya'abach u piktanil kaambal xooko'ob, ku ya'ala'ale' óoli' 15,000 túulul kaambal xooko'ob ku xokiko'ob jejeláas licenciaturas ti' le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatane', le je'ela' ku yúuchpajal way t lu'ume'ex ichil u yila'al yéetel u yu'ubal u ki'imak óolal le paalalo'ob ku suuto'ob tu najilo'ob ka'ansaj xooko'. Le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatán yuum Mauricio Vila Dosal anchaj te' ichil le k'iino'oba' ichil le noj múuch'ba' ti' le Comisión Ejecutiva ti' Seguridad yéetel Justicia ti' le Conferencia Nacional ti' noj jala'acho'ob, tu'ux ichil le meyajo'ob tu beeto'obo' je'ets'e' leti' ma' u xu'ulsa'al le jejeláas meyaj ku jo'olinta'al utia'al ma' u sa'atal le jets' óolal tu'ux ku yúuchul kuxtal way tu noj lu'umil Méxicoe'. Bey xano' le u nojochil le Secretaría ti' Educación way tu noj lu'umil Yucatán, Loreto Villanueva Trujillo, tu k'ubaj 34 p'éelel plazas tu p'iis preescolar yéetel primaria, le je'ela' ichil le jejeláas especial yéetel educación indígena, le je'ela' ti' le máaxo'ob tu jo'oso'ob jach ka'anal p'iis kaambal te' ichil le k'iino'ob jo'olinta'ab utia'al u ts'a'abal le plazaoba'. Bey túun, in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k jáan bin, ba'ale' yaan k suut, pa'ato'one'ex. ¿Sabías que el 13 de diciembre del 2006 se aprobó la Convención de Naciones Unidas sobre los Derechos de las Personas con Discapacidad? México es parte de esta convención, la cual garantiza los derechos de las personas con discapacidad. Juntos transformemos Yucatán. Gobierno Estatal 2018-2024. Porque tú eres lo más importante, Tele Yucatán va contigo. En donde quiera que te encuentres, ahí estaremos. Para que no te pierdas ni un instante de nuestra programación, nos conectamos contigo. Ahora nos podrás seguir desde cualquier lugar, ingresando a nuestro nuevo portal de internet, desde cualquier dispositivo móvil. Tele Yucatán va contigo. Vamos todos a bailar este domingo 18 de agosto al municipio de Temozón para celebrar su expoferia con la presentación de Los Aventureros, la leyenda. Para bailar con Tele Yucatán. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' jun jaats ku chukik 67 túulul ka'anal xooko'ob ku taalo'ob ti' jejeláas kaajo'ob yéetel Estados Unidos, leti'ob yano'ob ichil le yáax jaats paalalo'ob kun xooko'ob yéetel computadoraob, le je'ela' ichil le licenciaturas ku ya'ala'al ti' gestión pública yéetel educación, ka'ansaj ku ts'a'abal tumen le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' le u nojochil le Secretaría ti' Desarrollo Social, yuum Roger Torres Peniche, tu k'ajóoltaj le k'a'ana'an ba'alo'ob ku ka'anal tumen le táankelmo'ob ichil siete p'éelel jejeláas mola'ayo'ob way tu noj lu'umil Yucatane', tu'ux ku k'a'amal te' ichil le k'iina' tumen bey k u'ubik tumen le u noj jala'acho'obo' le noj bo'ol utia'al le táankelmo'ob 2019. Bey xano' táankelmo'ob k'ala'ano'ob te' tu kúuchilil tu'ux ku k'a'alal táankelmo'ob ku beetiko'ob ba'alo'ob k'aastako'ob ku yantalo'ob ichil le taller tu k'aaba'taj Letras como el espejo. Le je'ela' jo'olinta'ab tumen u meyajil máako'ob le Secretaría ti' Cultura yéetel Artes le ichil u k'iimbesa'al ti' tuláakal yóok'ol kaab le táankelmo'obo'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' te' tu úuchben kajtalil Oxtapacab tu méek'tankaajil Tecoh ku p'áatal jump'éel ti' le kúuchilo'ob tu'ux jach che'taj ya'abach coco pak'a'an way tu noojolil u noj lu'umil México. Bey xano' ku tsikbalta'ale' way t noj lu'ume'exe' jump'éel ti' le ba'axo'ob jach che'taj k'a'ana'ano'ob u p'atmaj le ts'akyaj Hideyo Noguchi, leti' tu ts'akaj yéetel tu kanáantaj u kuxtal ya'abach u piktanil kajnáalilo'ob, le je'ela' tu yo'olal le áantaj tu ts'áaj tu yo'olal u beeta'al le xak'al kaxano'ob uti'al u ts'a'akal le k'oja'anilo'obo'. Bey túuno' le je'ela' jump'éel chíikul, jump'éel jach che'taj nojoch meyaj uti'al tuláakal le paalalo'ob ku kaambalo'ob tu náach kaajil Japón. Bey xano' te' Centro Cultural k'ajóolta'an bey Wallis ku p'áatal tu bejil 33 ichil 14 yéetel 16 te' jump'éel jach nojoch kajtalil k'ajóolta'an xan Hacienda Wallis, te' ichil le k'iino'oba' ku ka'a kuxtal u jach ja'asij tumen táan u k'amal le túumben u ja'abil xook tu'ux ku ts'a'abal jejeláas ka'ansajo'ob. Ku ts'a'abal k'ajóoltbile' yaan u jo'olinta'al u káajal u meyaj tu k'iinil 9 ti' septiembre ku taala'. Bey xano' uti'al u páajtal u suukbesa'al le u ts'a'abal chu'uch mejen paalalo'ob yéetel u yila'al suuk le ba'alo' way t noj lu'ume'exa', te' Centro Cultural Olimpo jo'olinta'ab le exposición fotográfica ku k'aaba'tik Tuláakalo'ob tu yo'olal le ts'áaj chu'ucho'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' te' tu k'iinil 24 ti' le winala' yaan u jo'olinta'al le pasarela ku k'aaba'tik Pasarela de Moda uti'al u yutsil le red ti' k'oja'ano'ob yéetel VIH, Asociación Civil. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' le noj jala'ach way tu noj lu'umil Yucatane', yuum Mauricio Vila Dosal, yéetel u láak' ocho túulul noj jala'acho'ob tu ts'íibto'ob u mokt'aanil Pacto Oaxaca, le je'ela' ichil u kaxta'al jump'éel más ma'alob kuxtal uti'al le kaajo'ob yano'ob way tu noojolil u noj lu'umil México, ichilo'obe' u p'isk'anta'al xan bix kuxlik u noj lu'umil Yucatán. Bey xano' le u meyjil máako'ob le empresa japonesa Uchiyama Manufacturing Corporation táan u xak'al ilik te' ichil le k'iino'oba' le u ts'ook meyajilo'ob uti'al u káajal u beeta'al le u noj kúuchilil meyaj ku ya'ala'al planta ti' autopartes way tu noj lu'umil Yucatán. Le je'ela' ku ts'a'abal ojéeltbile' yaan u jo'olinta'al te' tu kaajil Ucúo'. U yila'al u yoksa'al le nukuch máako'ob ichil le kuxtal ku yúuchul way tu noj lu'umil Yucatane' jump'éel ba'al jach jetaj k'a'ana'an tumen ku kaxta'al yéetele' ka anak jump'éel ch'ija'anil uts yéetel ma'alob uti'al le nukuch máako'obo'. Tumen ku kaxta'al tak ichile' ka tak páajchajak u ts'a'abal meyaj ti'ob. Bey tu ya'alaj le u xnoj ka'a noj jala'acho'ob María Fritz Sierra le ka tu jo'olintaj le 10 téenel Expo Adulto Mayor. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' le Instituto Tecnológico te' tu noj kaajil Valladolid. Repito la nota, desarrollo rural. Bey xano' ichil u láak' ba'alo'obe' ku ts'a'abal ojéeltbile' le Instituto Tecnológico te' tu kaajil Tizimín tu lots'aj le noj k'a'ana'an meyaj ku k'aaba'tik Desarrollo Rural. Le je'ela' uti'al u páajchajal u ts'a'abal k'ajóoltbil le noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olintiko'ob uti'al u ts'aatáanta'al ba'alche'ob ku tséenta'alo'ob yéetel xíiwo'ob yéetel u yáantaj le tséen wakaxo'ob te' tu comisaríail Dzonot Carretero, tu'ux uti'al u páajtal u beeta'ale' ku ts'a'abal meyaj 350,000 p'éelel peso'ob ku ts'a'abal tumen noj jala'acho'ob way t lu'ume'ex yéetel u xuul u noj jala'achilo'ob México. Bey xano' uti'al u páajtal u ka'ansa'al u yu'uba'al tumen le j poliso'ob le ma'alob ts'aatáanaj ti' le maaya t'aano'obo' wa maaya kajnáalilo'obo', le u noj mola'ayil tu'ux ku kanáanta'al ma' u yúuchpajal wa u beeta'al le k'aaso'ob way t noj lu'ume'ex tu ts'áaj le noj tsikbal tu k'aaba'taj U kaajil máasewáalo'ob yéetel u kanáanta'al ma' u beeta'al le k'aaso'obo'. Le je'ela' jump'éel tsikbal beeta'ab ti' 67 túulul poliso'ob tu kaajil Umán. Le noj k'a'ana'an tsikbala' jo'olinta'ab tumen Santos Cosme Damián Poot Canché, sutt'aan maaya kastlan, kastlan maaya. Bey túun, in wéet kajnáalile'ex, ichil le súutuka' táan k jáan bin tu ka'atéen, ba'ale' yaan k jáan ka'a suut. Pa'ato'one'ex tu ka'atéen. No esperes a que llegue la tormenta. Prepárate. Si te encuentras en la costa y se acerca un ciclón tropical, no te acerques al mar ni realices actividades acuáticas. Protege tus instrumentos de trabajo y a tus animales y resguarda bien cualquier sustancia peligrosa. Sigue las indicaciones de Protección Civil y si te piden evacuar, hazlo inmediatamente. Tu vida y tu seguridad son lo más importante. Comisión Nacional del Agua. Gobierno de México. Problemas en el hogar, amor, suerte, salud, trabajo, negocios. Véanos de 11 a 11:30 de la noche por este su canal preferido, Comuna Universal de Videntes. El alma de las costumbres y tradiciones de Yucatán se conocen mejor entrando a su corazón. Ricardo Santamaría nos guiará en un viaje a través de las fiestas de nuestros pueblos para sentir el alma y corazón de Yucatán. Sábados, 7 de la noche, solo por Tele Yucatán. ¿Ba'ax cineil binech a cha'ant úuch chichnech, táankelmech wa xlo'obayanech? U noj lu'umil Yucatane' ku jóok'ol táanil tu yo'olal jach jetaj k'a'ana'an meyajo'ob ku beetik way t noj lu'ume'exe'. Ba'ale' tu yo'olal le cineo' ma' xan tu p'áatal paachil, ko'one'ex ojéelt ba'ax óolal le je'ela'. Bey xano' ichil u ya'alik jump'éel misa tu k'iimbesaj tu chukik 39 p'éelel ja'abo'ob u beetik u noj k'iinil yéetel 18 p'éelel ja'abo'ob p'áatak u meyaj bey arzobispo way tu noj lu'umil Yucatán, Monseñor Gustavo Rodríguez Vega. Tu yo'olal le je'ela' te' ichil le k'iino'oba' táan u jo'olintiko'ob jejeláas k'iimbesajo'ob tu yo'olal le k'iino'ob jach che'etaj ma'alobtako'ob tu yo'olal le meyaj ku beetiko'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' tu auditorioil yuum Manuel Cepeda Peraza, ts'a'ab u ma'alob k'uchulil ti' le 266 túul u ajkaambal xooko'ob ku kaambalo'ob ti' u licenciaturao' tu noj najil le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' tu yo'olal bix kuxlik, tu yo'olal u miatsil yéetel u jats'uts ba'alo'ob sijnalo'ob way tu noj lu'umilo'obe'. Le je'elo'oba' leti' ya'abach ti' le ba'axo'ob beetike' le kaambal xooko'ob ku taalo'ob ti' u láak' náach kaajo'ob yéetel ti' u láak' noj lu'umo'ob ku yiliko'ob uti'al ka k'uchko'ob yéetel u jets' u tuukulo'ob ka taako'ob xook way t noj lu'ume'ex ichil le Universidad Autónoma way Yucatane'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' juevesak ts'a'ab le comité ejecutivo uti'al u beeta'al u meyajil uti'al u yúuchul u kanáanta'al, u ts'aatáanta'al yéetel u beeta'al u bo'ota'al u si'ipilil tu yo'olal le k'aak'as ba'alo'ob ku jo'olinta'al uti'al u beeta'al k'aas ti' juntúul ko'olel wa ti' juntúul xiib. Bey xan u yúuchul pe'echak' ti' u páajtalil máako'ob. Le je'ela' noj k'a'ana'an meyaj ku jo'olinta'al tumen le Universidad Autónoma way tu noj lu'umil Yucatane'. Bey xano' le Cámara Nacional ti' u meyajta'al u yik'elo'ob ja' yéetel u láak' jejeláaso' yaan ba'ax u yil yéetel le je'ela' yéetel u t'aan u nojochil yuum Enrique Sánchez y Sánchez táan u k'áatiko'ob ti' le u xuul u noj jala'achilo'ob México ka beeta'ak jump'éel más jach nojoch ch'úuk yéetel kanáan, le je'ela' uti'al ka kaxta'ak u ch'ejbesa'al le x okol chuk ku beeta'alo'ob ichil k'áak'náabo'obo' tumen le je'ela' ku beetik u k'astal u yookil le meyaj je'ela'. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' le Confederación ti' Cámaras Nacionales ti' Comercio ku yoksikubáa ichil le u noj tuukulil u meyaj u xuul u noj jala'achilo'ob México uti'al u p'isk'anta'al le noj tuukulilo'ob meyaj kun jo'olintbil uti'al u más ma'alobtal u kuxtal le u nojolil le k noj lu'ume'exa'. Le je'ela' uti'al u kaxta'al u yutsil u k'aasilo'ob uti'al u páajchajal u yúuchul jóok'ol táanil. Bey xano' le Secretaría Técnica ti' Planeación yéetel Evaluación way tu noj lu'umil Yucatán, le Academia Nacional ti' Evaluadores ti' México yéetel ti' jejeláas u noj najilo'ob ka'anal ka'ansaj way tu noj lu'umil Yucatane' tu ts'íibto'ob jump'éel mokt'anil múul meyaj uti'al u p'isk'anta'al le u miatsil le p'iis kaambal yéetel u yantal táankelmo'ob u kano'ob le jejeláas p'iis tu yo'olal meyajo'ob ku jo'olinta'alo'ob way t noj lu'ume'ex. Bey xano' ichil u beeta'al yéetel u jo'olinta'al jejeláas cha'ano'ob yéetel u yantal ki'imak óolale' maanal ti' 3800 túulul kajnáalilo'ob ku taalo'ob ti' 70 p'éelel kaajo'ob tu jo'olinto'ob le u yáax k'iinil jejeláas meyajo'ob ichil le u chukik 10 téenel beeta'ak le Expo Adulto Mayor. Le je'ela' jo'olinta'ab te' Centro ti' Convenciones Siglo XXI way tu noj lu'umil Yucatane'. Kitak úuch chichane' Manuel ku yilik bix u noole' ku k'axik u tablado. Ya'abach k'iino'ob tu máansaj yéetel ki'imak óolal ichil u yaktáanta'al tumen u múuch' láak'tsil ichil le jejeláas corridas ku bino'ob u cha'anto'obo' uti'al u yiliko'ob le jejeláas pay wakaxo'ob ku jo'olinta'al tu kaajalo'. Bey xano' tu náaytaj juntéene' u k'uchul u k'iinile' u k'axik leti'e' u tablado. Bey xano' ku ts'a'abal ojéeltbile' ichil le Museo ti' Mundo Maya ts'a'ab k'ajóoltbil le u noj tuukulil meyaj Ciudad Mural, le je'ela' tu'ux le u ayuntamientoil tu kaajil Tek'ax táan u kaxtike' u ts'áaik k'ajóoltbil le jejeláas miatsilo'ob tu yo'olal u yila'al jach jats'uts le u noj kaajil Tek'ax k'ajóolta'an bey Sultana de la Sierra. Bey xano' noj jala'acho'ob ti' u noj najil le Secretaría ti' Cultura yéetel Artese' ichil le k'iino'oba' tu ts'áajo'ob k'ajóoltbil le yáax guías ti' Museos México. Le je'ela' jump'éel u noj nu'ukulil meyaj uti'al u páajtal u ts'a'abal k'ajóoltbil le k'a'ana'an miatsilo'ob yéetel artísticos ku k'ajóolta'alo'ob yéetel ku ka'analo'ob way noj lu'ume'ex. Bey túun in wéet kajnáalile'ex ti' le k'iin je'ela' leti' tuláakalo', che'etaj ya'abach Dios bo'otik, je'ex suukile' meyajnaj a wéet kaajale'ex Julia María Chan Chi. Ka xi'ik te'ex yéetel ya'abach utsil. Mujer, a ti que me escuchas, no te venzas. Mujer, porque eres fuente de vida, cuídate. Mujer, valórate, explórate, quiérete. Unos minutos